La EPS indígena Anas Wayuu te recuerda que los niños entre 18 meses y 5 años deben recibir sus refuerzos de vacunas. A los 18 meses, los pequeños deben recibir el primer refuerzo de pentavalente, polio y triple viral. Y a los 5 años, el segundo refuerzo de DPT, polio y varicela. Las vacunas son seguras, gratuitas y protegen la vida de tus hijos. Acude a tu IPS vacunadora, consulta las vacunas correspondientes y no olvides llevar tu carnet de vacunación. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jüso'irüin jaa'in jiakanairua na kachoinkana eekai 18 kashi jünainmüin 5 juya, eeinjanain pansaain sukuaippa tü amakuunajiraakat natüma. Sünain tü 18 na tepichikanairua, neeirükaainjatü amüin tü palajatkat sütsüin makuuna süpüla pentavalente, polio, triple viral, otta saa'in 5 juya tü chiiruajatkat sütsüin makuuna süpüla DPT, polio otta varicela. Tü makuunakat anashaatasü, maliapalasat, shia'aya aa'inmajüsü jiakanairua otta namaa na jüchoinkana. Jürütkaapa sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain wane'ewai jukua, tü nnojo motüin jaa'in jükaraloukse jülü'üjapa wane'ewai jukua süpüla jütüjaain aa'u kasain makuunajain jaa'in naa'in na jüchoinkana. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü sukuaippa süpüla anaa. Soto jaa'in, anajünaa aa'uchi wayuu sütüma tü atüjakat süpüleerua anaa.